Dəmir ki, sıxani bıdəm bə şımə, həm muxalifəti, həm iqtidari, umumən Azərbaycanədə munasibət çoknə bənine bı məsəlon? Əy bıvotən, çəy bədə dəbəvardımon bə co məsələ. Xahiş kardəm, sıxan şıməku. Təşəkkur kardəm. Xəşə con bə Mirfəyaz ağa. In məsələ əslində ve marağine, əmə bəpeştə arədə ın məsəlon herhevuj muzakirə kay bıznəmon. Yəni çımi səbəb çiçe, əmə Azərbaycanədə jidəmon, dı insonon jidəmon, Azərbaycani cəmiyyəti qılə uzvimon. Yəni şımə bəvtışon ki, az Niderlandədə jidəm. Az Niderlandədən bıjim, az har ruj Azərbaycani mətbuati hanəm, Azərbaycani ictimai-siyasi jimonədə şə proseson az har ruj marağ nuşon dəm, əvoni, çoknə bəvten, yəni diyə kardəm ki, vəy vəziyyət çiçe, çı curə nəfəs sedən. Əgər ım tırkçiyəti əloqədar isə çəvon munasibət, az əyən bıvotım ki, Türkiyədə televizion, Türkiyə bütün televizion ımruj İroni təbliğ kardedən, əvon çok zındən ki, İron əgər Xıdo nıkardə vılo bıbu, nubəynə mərhələdə məsələ bımə bərəse bə Türkiyə. Çünki İsraili ıştən qıləy dıjdə planış hese, İsraili dıjdə planədə Türkiyə, Suriyə, Səudiyə Ərəbistan yarımadası, ım laton, ımon həmmə çı dıjdə İsraili tərkib hissəy. Bəli. Söhbət çı Azərbaycani ictimai-siyasi jimonədə iştirak kardə kəsonku şedə. Azən əy bıvotım ki, Azərbaycanədə əhali venə hissə, əksəriyyət bo İroni ro dıl dəjidə. Im təbii qılə prosese, ım təbii qılə məqame. Amma söhbət çəyku şedə ki, çı əksəriyyəti dasədə mətbuat ni. Çımon dasədə ğələm ni. Ğələm bə dason ki hestin, əvon çı muəyyən mərkəzonku, muəyyən institutonku idarə bedən, ə institutonən, şəm, çı İsrailiku bəşıkırən. Dı ğaydə bıvotəmon, Azərbaycanədə hesob kardedən ki, quya İronədə çan sə milyon tırk hese və İron çəvon həxi doydəni bəvon. Bə qorəşən əvon, bəpe bə İroni çəvon munasibət hədər bıbu. Amma İronədə jiyə tırkon diyə kardedəş, az, məxsusən Türkiyə televizionədə nuşoydən, az bəvon diyə kardedəm, jenon, jen xəyləğon məxsusən üsyan kardedən, votdən ki, əmə i vıjə zəminən bə Amerika və İsraili ədənimon, ım çəmə vətəne, çəmə ölkəy, çəmə kişvəre, det bə oxunnə nəfəsi əmə bı muharibədə hıstimon. Qıləy tırkə xanım beşe votşe ki, çımı dı qılə zoəm hese, qıləy kinəm hese, az ıştə dı qılə zoə bı muharibədə ğıbon votedəm, əvon bışun bə muharibə, şəhid bıbun, azən dıştə kinə det bə ıştə umri oxi çəvon dardi bıkəşım. Yəni İronədə jiyə tırkon bı muharibə munasibət dı ğaydəy. Azərbaycanədə jiyə ğələmbədəson boçi dı ğaydə kardedən? Ənə oyo. Bəli. In ğələmbədəson dı qılə cəbhəy ənə oyo. Qıləy ultra sağ, bəştə hətta demokrat votedən, ın partiyon təmsiləkon se, çəvon ənənəvi çəvon dardışon se, təəssüf bıbu ki, çəvon tono xəyləki tolışən heste. İyən çı hukuməti, misal üçün, yələğon. Hukuməti, yəni rəsmi mətbuat, şımə zındəş, Azərbaycanədə mustəqil mətbuat ni, hukuməti rəsmi mətbuat çımon təsiri jiyədəy, əvon ıştə söhbəti kardedən, ıştə sıxani votedən. Misal üçün, şımə diyə bıkənən haqqin.az çiç votedə, əv, ha bəbe ki vote, ha 15 dəqiqədə bə İroni əleyh qılə yazi nıvıştedə. Yəni coy qılə, vəy çəvon nomə qəte ehtiyoc ni, çəvon layiq ni çəvon nomə qəte ro, əmə çı efirdə bıqətəmon. Bə İroni əleyh ciddi deşminəti səviyyədə təbliğaton vardedə. Əgər hipotetik bıvotəmon ki, İron maştə vılo be, İsrail, Amerika ome İronış təslimış kardışe, söhbət İronədə bə rejimi kəni çi şedəni. In coğrafiyədə Amerika sıxan soyb bıbu əgərsə, çımi nəticə çiç bəy, bo Azərbaycani çiç bəy? Bo Azərbaycani çok qılə nəticə əzıni be. Amerika dı İsraili koalisiya, Epstein koalisiya votedən, dı İroni muharibə bə qorış bardedəni ki, İroniyən dövləti vılo bıkən, vəy bo tırkon dövlət bısohton. Ğət çəvon nə niyyətdə, nə planədə jıqo şey ni. Bə qorəşən ın Azərbaycanədə nıştə insonon ki sin, bəştə dastşon bardə, əvoni şəxsən az bəsə dəşe zındənim. Ənə oyo, İroni məğlubiyyət umumiyyətlə bə Azərbaycan çı curə təsir bəkarde, İroni ğalibəti bə Azərbaycan çı cur təsir bəkarde, ımən qılə coy qılə marağinə mövzuye, Mirfəyaz ağa. Zət, bı barədə söhbəti onı ıştə pidəm, şımə fikri umuto. Azərbaycani həm i tərəfo rəsmiyyət diyə kənən, Azərbaycani rəsmiyyət sədə İlham Əliyev mandə. İlham Əliyev daxilən, mənən çı İsraili tonoy, daimən çı İsraili tono bə, çı Netanyahu tonoy. Netanyahu qıləy əğıl kıştə, genosid, tuməbır cinayəti bə jimon dəvonə qıləy caniye, çəy həqqədə Beynəlxalq Cinayət Məhkəmə ğərarış hese, yəni Netanyahu konco bə dastşon varde, əy muhakimə bəkarden Beynəlxalq Cinayət Məhkəmədə. Təbii ki, bı dəqiğə Netanyahu peştə Tramp mandə. Azərbaycani rəhbərən, rəhbəri sədə mandə kəsonən mənən lap çəndə bıbu çəvon tonoy, əmma ıştə sədo bekarde zındənin. Iştə sədo bekarde coy qılə məsələ. Təbii ki, hətta bə şurədə, bə məsəlonədə votə gurultulu, çı curə bəvten, az sıxanonən, bə sıxanon vote qorəşən əvon sə bı dəqiğə peşmon bə. Əmma çəvon nəzarəti jiyədə bə media orqanon sin, əvon şəv bə ruj votedən. Az əyən vote bəbe ki, İroni ədalətinə, həxə mövqe mudafiə kardə Azərbaycanədə xeyləki insonən hese, miyən yodədə bekarde, ehtiyoc bekarde əvoni.